Friends and families from overseas, on the out island. Now, gentlemen, if you happen to have a partner, to our last two canoes, these paddlers coming in there, push. 36 kilometres long, fantastic race on one of the most stunning locations on this festival. Welcome volunteers to East Control. Lane number 1, which is up So if you're on lane 1, you're on the black green, lane 2 green.